Shalom le kulam, chag sameach le kulam. Imasang uva kut loupi tah hung lhung ding Pesach kut hi, a mitzvah ho jouse jong jan ngen ngen a kibol. Ipi jeh a jan ngen ngen a ana lhung ham? Chukit jongle history dungjuia jong, Nebuchadnezzar, Sanherib, koi koi holoi, Alexander Mokdon, Egypt gam a Pharaoh kiti ho jong, abon a Pathen in agotna ho jong hi ivet na hile, jan ngen ngen a ana got ahi chu. History hoitah a ivet uva hile, ale, Chachamim ten ipi asei uvem? Gemara Masekhet Rosh Hashanah, Yud Alef Amud Alef na chu, BeNisan nigalu, uveNisan atidim lehigael. Am Yisrael hinadol a, nampi level a dinga, the first time, leiset chunga dinga amasapen, huhdohna amasapen chu Nisan lha a ana kipat banga chu, khonung nung teng jongle Nisan lha mama hi Am Yisrael te hung kihuhdoh kit ding ahi ti chu. Hiche na dinga chu jan thahatna pa hi ve leu hen. Jan a chu ichan geiya thil na suh am? History jouse ivet na hile, Sanherib, Babylon te, Nebuchadnezzar holoi, Belshazzar holoi, chu ho jouse Pathen in, Titus iti pa holoi ho, Pharaoh iti pa holoi, jan ngen a agot ahi chu Pathen in. History a ivet na hile. Ale tun, tunia isei diu hi hile, Chad Gadya, kelngoi khat chu apa in sumpum ni achohpeh e, ati te holoi chu. Hiche thusim a pat a, hiche poem a pat a khu, hiche poem khu leiset kipat a kipatna, Pathen in Egypt gam a Am Yisrael te ahuhdoh a kipatna, last salvation, ahuhdohna nukhah pen ding chen gei kiseina hi ahi chu. Chomcha khen a, bailamcha khen a hung kisim lha ahi chu. Hiche sunga khu history a thilsoh ho jouse toh akikhitna, akituh louna umlou. Kituh soh kei. Bnei Menashe ten Manipur a gal idou dan ho jong abon a chelai Chad Gadya sunga khu um soh kei chu. Moshe Rabbeinu in ipi ati ahile, lhaleh gam a chu Bnei Menashe te, Menashe te flag a chu silki toh triangular akoi ham? Ipi jeh a namdang ho ahitabang chu akoipeh lou ham? Ipi jeh a ho khelkhel a akoipeh ham? Aban le Yaakov Avinu in Ephraim toh Menashe phatthei aboh a chu ipi jeh a Ephraim aneo jo chu khutjit lam chang a, Menashe chu ipi jeh a veilam chang ham? Hiche ho jouse toh chun ikan beh ding uvin tin, Pesach chungchang thu, Chad Gadya chungchang thu toh imeh beh diu. Chuna dinga chu hitabang salvation pa chu imu na ding uva hi ipi ham amasapen? Ipi mitzvah in Mashiach akai nai ding ham? Iti ahile, Hakarat Hatov, gratitude in bou akai nai ding. Ipi jeh a? Gratitude jil masapen Moshe Rabbeinu. Moshe Rabbeinu Pathen in, Horeb mol a, Moshe Rabbeinu kimupi a, chen lang kamite, Egypt a te holoi gahuhdoh in, ati ahile, Moshe Rabbeinu direct a che lou a, Yitro koma permit athum ahi chu. Pathen aloupi pen, Yitro san loupi jo Pathen, van le lei lengpan nasol chu la, che jing tong o. Che jing lou. Che a, Yitro koma, kache ding ahitai, ajeh chu ipi jeh ham, Yitro in, in ape, sil le chen ape, achanu ape. Hichan geiya thilpha ana bolpeh jeh a chu, ama koma permit thum khelkhel ngailou ahi chu. Ngailou hijongle, agathum ahi chu, Hakarat Hatov pa chu, gratitude pa chu. Abana Egypt gam hung lhung tai. Israel chate huhdohna dinga chu Egypt mite chu gotna soma got ngai. Hiche gotna dinga chu Moshe Rabbeinu in pan alah kit na, amasapen pen gotna masapen tui thisan kisuh chu. Moshe Rabbeinu in tui chu thisan asuh lou hile chu, Aharon in abol le chu. Ipi jeh ham Pathen in tui a kihuhdohna hi in, nangin tui chunga gratitude nanei angai e. Israel te huhdohna dinga thil kidang masapen, makot masapen chu ipi a kipan ham tui a. Moshe Rabbeinu cha pan a chu gratitude, Pathen in gratitude ahil paipai. Hiche gratitude jal a chu aban neicha hung chal thei a, Egypt gam a pat a eipuidoh thei lou. Chukit jongle, Parashat Va'etchanan a, bung 4 chang 15 na a chu, Moshe Rabbeinu in Pathen toh kakihouna mu uvin, alim agung am, abon in amu pouve hijongle, ipi ati le nahou lou in, Avodah Zarah nahou ham, milim semthu nahou ham, Israel gam nalut uva, Jordan gam nakhel u, ken, Israel gam kalut lou, Jordan gam, Jordan vadung kakhel lou, nanghon nakhel u. Ipi ati ahile Moshe Rabbeinu in, Am Yisrael te aphona dinga chu a personal life thusim ahin hetlut vah chel ham. Iti ahile, Moshe Rabbeinu personal life chu manner hinchan, nunchan pa chu apoimo e, Mashiach hungna dinga poimo pen ahi tina ahi chu. Hichi chu inei lou va hile, Mashiach hung lou di. Ajeh chu, huhdoh ma masa pen, Moshe Rabbeinu apat, huhdohna nukha pen jong, Moshe Rabbeinu in abol kit ngai chu. Huhdohna masa pen, hoilai gam a pat ei kihuhdoh ham, Egypt, Mitzrayim, mem a kipan. Mem mama a kichai. Ale, Moshe Rabbeinu ei huhdoh pau jong, amin spelling mem a kipan. Khonung nung ting le hung huhdoh kit diu, Mashiach jong chu mem a kipan kit. Hicho jouse chu ipi jeh ham iti le gratitude jeh. Hakarat hatov. Lhale gam a jong Miriam hapta khat lang, Am Israel kitol ding lai, inga uva, i umden kit uva, hapta khat inga be kit u. Ipi jeh o gratitude jeh. Ima jouse gratitude in ei um kul u. Ale tun ve leu hen. Clear karin asei chu. Clear karin, Miriam Hanavi chu, Am Israel pumpi tuni nikho i kitol diu hita. I kitol diu lai ta chu, Miriam ahung pha pha na chu, i umden u. Chukit jong le, lhale gam a, kum 40 jen jen tui, ning jel a i don pau chu, koi jeh a i don u ham ti i het lou jeh uva, Miriam ahung thi thia chu, tui jong kang e chu, tui jong mang e chu. Hiche a pat na chu i jildoh, i hetdoh uva, koi jeh a nana don u ham ti, tu chun geldoh uvin ti chu. Na geldoh lou jeh uva, tunia punishment na mu ahi ti chu. Hitabang ma a chu, Moshe Rabbeinu in jong kum 40 sunga chu, Mesirut Nefesh. Ahinkho phal ngam a, aji acha don lou hi la, Am Israel te dinga pan alai chu, thi ngam a pang e chu. Ama jeng jong Pathen koma, Macheini na Misifrecha. Na lekhabu thengtho a pat in kamin noimang jingin, Am Israel a noimang sangin, keimin joh noimangin ati lou e chu. Hicho ding jeh a chu Pathen in, Moshe Rabbeinu in, ipi jeh a song chu ajep ham, iti a hile, song chu houpi tho hen lang hile tui pot ding e chu, houpi tho hen lang hile, Am Israel te jikhut pa chu koiman ahetdoh lou ding, Am Israel te nung ipi jeh ham, khuti jeh ham, adu da ham ti chu ageldoh lou diu hi jeh a chu ajep tho a, ajep tho phat na chu, Mekatreg, ama against ding vantil hung kisim doh a, Israel gam lut lou lou. Ipi jeh ham iti a hile, vevin, tuni geiya ken, nangho dinga Mesirut Nefesh, pan hichan na kala a, ahivanga na geldoh lou ti chu. Psalm a ipi asei em, David lengpa in. Am Israel te chun, Tehillim, Psalm 95:10 na a chu. Arba'im shana akut bedor, va'omar am to'e levav hem, vehem lo yad'u derachai. Kum 40 jen jen, hiche khang mite ho loi chu alunggel uva achonse uve. Kache dan, kakhan dan, kanungchan dan ahepouve ti chu. Ipi asei na ham, gratitude anei pouve ti chu. Moshe Rabbeinu in pan hujat ala a, Mesirut Nefesh, ama hinkho phal ngam leu leu a, eiho dinga pan eila apeh pau chu igeldoh lou chu, ihet phah lou. Ale, tua chu Israel gam ilut diu kona chu. Ah, Moshe chu kichai hitan, tua hi Joshua bin Nun in apoh ding ahitai. Ati uva, khuti sah jing u. Koima chan Pathen koma, Pakai, Moshe Rabbeinu na lhunsah lou le keiho kalut lou diu, tia koi na tao uvam ti chu. Koima cha tao poi ti chu. Hichen geiya kum 40 jen jen, Mesirut Nefesh abol a hinkho phal ngam a keiho dinga pan la a, ipi ati le ama Israel gam lut lou ding ham. Ama alut lou le, keiho jong lut pouvinge, tia strike bol i um uvam. I um lou chu. Ipi jeh ham, Hakarat Hatov inei lou jeh u. Ale Egypt. Leil HaSeder nikho a hi, Hakarat Hatov kiphongdoh kit ni chu. Ipi ti kiphongdoh kit nam. Thusim sei di, potdoh thusim sei di. Potdoh thusim chu apa kichaisa ta chu, Pathen in thilpha eibolpeh pau chu akichaisa. Achesa hita, ipi jeh a kivel sei sei kit jing o, iti a hile Hakarat Hatov hi chu. Pathen in thilpha eibolpeh pau chu geldoh jing jing, haimil gut lou hel di. Hiche pa chun eihil u. Hiche Hakarat Hatov jal a chu, Afikoman in neh chu Hallel in sim chai le, masi ahung ding e chu. Chatam Sofer in ipi asei em. Ma she'ata yachol lif'ol bish'at Haggadah. Haggadah simpeh na hi ima jouse nabol thei ahi ti chu. Ipi jeh ham Haggadah aloupi val jeh a. Potdoh thusim sei ding chu aloupi val jeh a. Ipi jeh a aloupi o, Hakarat Hatov, gratitude ahi jeh a. Gratitude mitzvah ichan geiya aloupi em, aloupi dan dan chu ve tang. Ata yachol lahafoch. Ata yachol lahafoch adam chadash, olam chadash. Leiset thah, mihem thah beh, nasuh thei chu Haggadah jal a chu. Hiche gratitude jal a chu. Noam Elimelech in, ipi asei em, כל מילה של הגדה פותח כל שער. Spiritual war a khu, gate tamtah um ahi chu, phattheibohna gate, damtheina gate, chanei theina gate, hausatna gate, jat jat hettheina gate, chihna gate, ngolna gate, gate jouse um ahi chu. Hiche gate ho jouse chu, Haggadah thucheng ho khu, khat khat na, lunggil tah a, kipah tah a, lunglut tah a, kipah tah a, na sim ngei ngei a ahile, gate jouse kihong ding ahi ti chu. Spiritual a gate jouse, lhagao a gate jouse kihong ding ahi. Hiche gratitude neilou hi, achunga thilse in adalha ngai poi ti hi, hoiya kimu em tile, a main source hile Shemot bung 1 chang 8 na chu. ויקם מלך חדש, אשר לא ידע את יוסף. Lengthah hung pengin, Yosef helou hung peng e ti chu. Ahetlou hilou pi chu, history val hung kijih e chu. Ipi jeh a kihet mosa ham, gratitude aneilou jeh ahi ti chu. Chujeh a chu, כל הכופר בטובתו של חברו, לבסוף כופר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. Koitabang aloipan thilpha abolpeh, kihet mosa a haimil a chu, achaina le Pathen jong ahaimil teitei ding ahi ti chu. Pathen haimilna chu next ahi chu. Mihem in nachunga thilpha abol, nageldoh lou ahile. Proverb bung 17, chang 13 na a chu. משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. Mi khat chun, mi khat chu thilpha ana bolpeh khat chu, thilpha lou a adombut ngei ngei a ahile, a insunga pat a thilse in adalha ngai tapoi ti chu. Ale chukit jongle, gratitude chu direct seh seh hilouvin, indirect a bol ho chunga jong bol ngai ahi chu. Ti chu Moshe Rabbeinu a pat a hung jildoh thei. Moshe Rabbeinu Midian gam a agajam lutna, Yitro chate ho loi in, akelngoi teu tui chipsahna dinga chu, pasal dang dang in asuhboi ji jeh uva bol thei ji lou. Moshe Rabbeinu in akithopi a, tui achipsah ta. Amaho loi chu, matah in kinungle u. Moshe Rabbeinu jal a. Amaho loi kipah behseh uva adoh chu, nang hoiya pat hung kon nahim, hoilai mi nahim tile, איש מצרי atiu chu. Apa koma, Yitro koma chu, Egypt mi khat in eihuhdoh uvin ahile, chujeh a chu matah a kahung kinungle u ahi ti chu. Ipi jeh a Egypt mi khat ati thei u ham. Ama Hebrew mi chu la, Egypt mi hilou pi a. Ipi jeh a Egypt mi ati thei u ham iti ahile, Moshe Rabbeinu in, Yitro chanu te ho koma chu, kei koma kipa thu sei hih uvin lang, ipi jeh a chulai hung gei lou kahi ham. Kahung gei louna pa joh jeh ahi, tin ahi chu. Ipi jeh a gagei lou ba hi o. Egypt mi khat atha a, lei a akhuh khum a, hiche a pat a chu government ahetdoh a, tha dinga adel uva, jam a, Kush gam a, kum 40 lengvai gapo a, chujou a chu Midian gam a hung le jam kit na, hiche a pat a chu hung kipan ahi chu. Egypt mi pa atha a pat a kipan ahi jeh a chu, איש מצרי pa chu gratitude aga peh thotho ahi chu Moshe Rabbeinu in. Ale, example khat kit na chu, mi khat hi gul in achuh. Gul in achuh intin, gul in achuh jeh a chu, tui a hi agu pa chu kasuh dou ding, kasuh theng ding, gasop theng ding tia hi vadung a gakichom lut. Vadung a kichop lutna chu hiche, a vadung kichop lutna mun a chu, naosen kum 7 chapang khat hi, chapang kum 7 chapang khat hi ana khilhai ti chu. Amapa chu ana huhdoh pai pai. Chapang pa kipah behseh a, kakipah behseh e, kahinkho nahuhdoh in. Ken jong bat tamtah nachunga bat tamtah kanei e tile, kei koma kipa thu nasei ding hilouvin, gul chunga kipa thu nasei ding ahi ti chu. Gul in eichuh lou hile, vadung a kahung kichop lut lou ding intin, nang hinkho kahuh lou, kahuhdoh lou ding. Gul in eichuh jeh a, vadung a hung kichom lutna cha chu, nahinkho kahuhdoh kha ahi. Chujeh a chu, Egypt gam a, Moshe Rabbeinu in Egypt mi atha a pat a chu, gajam a, agajamna a pat a chu, Yitro chate ho loi toh hung kimuto lou. Chujeh a chu, hiche a kona chu gratitude jil ding pa chu. Egypt a pat a potdoh thusim isei pau jong chun, Pathen in thilpha eibolpeh nau gratitude pa hi chu. Rabbi Yonatan Eybeschutz iti pauvin. Lekhabu tamtah jihdoh intin Tiferet Yonatan, Yaarot Dvash, Urim Vetumim lekhabu ho hi agil agil thei, ana nasa thei jing ahi chu lekhabu ho hi. Rabbi Yonatan Eybeschutz in, Eybeschutz hi ama hin. Khu neocha, khu neocha a hi Chief Rabbi ana pu, Rav Kehila ana hi. A Rav Kehila hina mun a khu chu min jong hetphah behseh lou hintin. Ale amapa hi, Harav Yonatan hi, nikhat hi Prague gam a pat na hi letter ja um tah hung kithot, jana nei tah hi letter ahin thot u. Harav, keiho khu ahin ima jouse aume, hao hen lang, ipi lang, sum le pai jong le imacha kivat umlou hila, Rav Kehila ding kakivat uve. Hijeh a chu lungset tah in hung in lang, ka Rav Kehila ding uvin, nei hung panpi tan, tia hi lekha hi ja bolna nei tah a ahin thum u. Ale, Rav pan jong, tua aumna a Kehila Shamash pa koma hi lekha chu avetsah in tin, mipi ho jouse jong vetsah in ti chu. Mipi ho jousen jong hiche lekha chu amu soh kei u. Khutia hile, lekha hin thot te koma chu ni 10 neipe uvin, tia hi phat akitepsah. Ni 10 jou teng le chun kahung ki reply kan bol ding ahi, tia hi thu ape. Ale, hiche ni 10 sunga hi Rabbi Yonatan Eibesheich hin mipi ho hi khat beh ahung uvin, thu khat beh, question khat beh, ipi beh hung dong ding uvem ati. Ni 10 lhing ta. Ni 10 alhin ni aman jong, sakol kangtolai ahin solpeh u toh chun, avon ho toh, aji achate toh, abon uva kaldoh uva, Shamash pa koma hi kache masang jep uva, hiche khosung kadalhah masang jep uva hi, khu mipi jouse nan kou khom thei ding ham, ati le, ahin kou khom ta chu. Rabbi Yonatan jong, achedoh masang, khu adalhah masang jep ma hi hung kum a, sakol kangtolai pat ahung kum lhan tin mipi lah a chun houlim ahi chu. Ve uvin, hiche khosung kadalhah teng le, jing khu, jing nikho, khu ahung vah teng le, pasal jousen tefillin vei ding, nahaimil lou hel diu. Khatna. Anina a, Sabbath nai penpen, Sabbath hung lhung ding penpen, khosung ka, hiche lai khu kadalhah a pat na Sabbath hung lhung masa penpen hi, Sabbath hoitah a nanit diu, nahaimil lou hel diu, Sabbath nanit soh kei diu. Aban le, kei potdoh jou a pat na naosen peng masa penpen jong chu, ni get ni le brit mila nabol diu, ati chu. Thil thum a availhah. Mipi ho hi lungdong u. Rav pa hin, keiho hi tefillin vei lou ding, Sabbath nit lou ding, brit mila bol lou ding a eiginmo ham, atia hi, mi khat hi hung dingdoh in tin question adoh ta chu. Harav, ipi a neimu uva, keiho chun tefillin chu vei pouvinte, tefillin vei ding haimil inte neitiu ham, Sabbath nit ding haimil inte, Sabbath nit ponte neitiu ham, brit mila chu haimil inte neitiu ham, ati chu. Ale Rav pan jong, na question, hiche question chet chu hi kanga, hiche nandoh diu kal chu hi kanga chu, ati chu. Hiche a chu aman, Parashat Ve'etchanan a, bung 4 chang 18 na a pat chu, in jol a ama isei u, Moshe Rabbeinu in thu asei, asei, asei a, akah lah a, ama personal life ahin jelut pa chu. Hiche pa chu, hiche pa mangcha a chu hilchetna pe in tin, Moshe Rabbeinu in jong, kum 40 jen jen, Mesirut Nefesh, a mishel te dinga thi ngam a pang, aji acha donlou leu, a insung donlou leu a, mipi a dinga, a mishel a dinga pan alah. Ale tua chu kum 40 hung kichai ta, Israel gam lut ding phat hung lhin phat na chu, mipi hon Moshe Rabbeinu baba iti uva kichai jing, imacha umlou. Moshe Rabbeinu chu ama bana Yehoshua in apoh le, akijen jing e ati uva, banchi jing u. Koi tabang hiche lai lah a chu, Moshe Rabbeinu alut lou le, kei jong kalut lou ding ahi, kum hijat chen, kei a dinga pan lah a, ama alut lou le, kei jong lut ponge tia hi, mi khat beh in strike nabol uvam, abol pouve ti chu. Hitabang ma a chu kei jong, hiche lai khu a hi nangho dinga pan kalah, ka insung jong, 24 hour by 7 a kahon. Nahung nom chen uva nahung diu, doh nom chen nahung doh diu. Jinei theilou te hen lang, shalom bait te hen lang, koi te pi jong, ima jouse a kahinkho phal ngam a pan kalah. Tua Prague khopi te in, a Kehila Rav ding uva eintep uva, letter jong kahin vetsah soh kei, namu soh kei u. Ni 10 jou le che ding ahitai ka Rav pau hi, nati uva, ni 10 sunga chu khatvei beh ka in a nahung uva, Harav, ipi nakivat ham, ipi jeh a neidalhah got u ham. Sum nakivat ham, sum nakivat le, sum nahap be peh uvinge. In nakivat ham, room nakivat ham, room nakivat na hile, nasah be peh uvinge. Tia koi tabang in Harav neidalha hih in, neidalha hih uvin ti beh a khat beh in nahung sei uvam, khat chan nahung sei pouve ti chu. Hitabang a chu, Mishle in, Proverb in, asei bang a, koi tabang, Kol hakofer betovato shel chavero, aloipa in thilpha abolpi chu aman thilse a lethuh a kihetmosah ahile, lebasov kofer betovato shel Hakadosh Baruch Hu, Pathen in ama chunga thilpha abol ding, ahaimil ding ahi ti chu. Pathen mitzvah ho jing jong ahaimil te ding ahi ti chu. Gratitude neilou mihem kiti chun Pathen jong ahaimil teitei ji ahi ti chu. Chijeh a chu, Pesach nilhah a, Haggadah nilhah a isim u, potdoh thusim chu gratitude jong ahi chu. Pathen in thilpha eibolpeh nau geldohna, haimil louna, apha lama lethuhna ahi chu. Chijeh a chu koitabang thusim hase chu apha ahi ti chu. Chulai a chu, Rabbi Yonatan Eybeschutz in asei chu. Tua Prague te koma hi, Prague ga lhun teng le, Prague miten eidoh diu chu ipi ham, iti ahile. Alou theilou a Rav pa chu la, nakho mite chun nan it te diu ahi na, nan it diu dan dan chu, na sakol kangtolai kenga jong chu kilam, kijam leu diu, na potdoh theilou ding, na toldoh theilou diu tia hi, strike abol uva lampi lah a chu, kisedim jing diu. Tia chu eina welcome diu ahin, ken ipi kasei ding ham, koima cha eikisedim pouve, koima chan kakot jong eikai pon, koima cha kasakol kangtolai a kikhai jong aum poi, ti ding chu kajah achai ti chu. Chijeh a chu gratitude, mihem in gratitude inei lou teng le, Pathen jong kihaimil nom ji ti chu. Tov, aban le tua hi, injo abul lama isei u Chad Gadya chungchang thu a. Chad Gadya chu achaina a, kelngoi chu mengchan ahung ne. Mengcha chu uichan ahung pe. Uicha chu mol in ahung vei. Mol chu mei in ahung kah. Mei chu tui in ahung chapmit. Tui chu sil in tui ahung chopkang. Sil chu sathatpa in ahung tha. Sathatpa chu thina vantil in atha. Thina vantil chu Pathen in atha. Kelngoi chu Am Yisrael te toh tekah ahi a, Yosef HaTzadik toh tekah ahi a, mengcha chu Yosef sopite toh tekah, Gaon MiVilna in leiset chunga gancha lah lah dinga thangthip hat pen gancha chu mengcha ahi ti chu. Sopite in, Yosef sopite in, Yosef chu athangthip mau chu. Cha chu, ajuhdoh u. Uicha chu koi ham tile Pharaoh, Pharaoh toh tekah ahi chu. Ajeh chu, navot thim gao in. Mihem thi lih ngam a chu, gancha lah a dinga mihem thi lih a chu, chop a chu, uicha ahi ti chu. Hitobang ma chu Pharaoh in jong, mihem thisan a jingkah seh a kisil ahi chu. Ale, Pharaoh chu, uicha chu mol in ahung vei e ti chu. Mol chu, Pharaoh, Moshe Rabbeinu tenggol chu, tichun ahung vei. Gotna 10 a kiveina pa chu seina hin tin. Ale, hiche tenggol chu, mei in ahung kai ti chu. Mei chu ipi ham tile, Avodah Zarah, Chet HaEgel, bongnou lim semthu ihou pau chu, mei toh tekah ahalvam ta chu. Hiche mei pa chu, Yom Kippur a kisihna in neiva Pathen in songpheng ni in nungpeh kit uva. Mei chu tui in ahung chap nau, ahung chap lih. Tui chu Torah toh tekah. Tui pa chu sil in ahung chopkang e ti chu. Sil in ahung chopkang chu Amalek te ho loi, koi koi te ho loi, akhang, akhang a Sancheriv, Alexander the Great in jong, Greek te ho in jong, Chanukah khang a chu Torah sim ding in ajah da u, tui chop ding in ajah da u, hicho chu. Ale hiche sil chal pa chu, tui hung chopkang pa chu, Torah hung sumang pa chu, sathatpa in ahung tha ahi chu. Sathatpa in ahung tha, sathatpa chu koi toh tekah ham tile, Mashiach ben Yosef toh tekah ahi ti chu. Mashiach ben Yosef toh tekah, Mashiach ben Yosef chu thina vantil in ahung tha ding, thina vantil chu Pathen in atha kit ding ahi chu. Hiche lah a chu Yosef HaTzadik in jong gal ahung bol ding. Midang ho hi gal abol ding tia kiha sei lou in tin, Yosef HaTzadik, Mashiach ben Yosef in gal abol ding thu kisei. Hiche a chu, Gog le Magog gal hi ipi ti kipan ding ham. Aban kit jong le history dungjui a jong, Egypt gam a chu, chapa peng masa jouse le Egypt mite ho jouse Pathen in jan a atha bang bang a, history a, Am Yisrael te vetda ho jouse. Suh in achan nau, Babylon lengpa Nebuchadnezzar, Belshazzar, Titus, abon uva hi jan ngen a kithat ahi ve chu. Ale, tun ve leu hen. Injo lama bul lama isei u Yaakov in, ipi ati le Ephraim chu jet lam a phatthei aboh a, Manasseh chu vei lam a phatthei aboh ham. Iti ahile, Gaon MiVilna in, Kol HaTorah kiti lekhabu, bung 2, chang 131 na a chu, Deuteronomy bung 33, chang 17 na mangcha a, aloupina chu bongchal peng masa tobang ahin, akite ni chu jangsil ki tobang ahi. Hiche a chu kolmong geiya namtin apeh a, asit ding ahi. Amau chu koi hi diu ham? Ephraim sang som chu le Manasseh te sang khat ho chu ahi ve. Manasseh to Ephraim. Ipi jeh a Yaakov in Ephraim chu jet lama phatthei aboh ham? Iti ahile, Manasseh chu gavai tham ding, exile a gache ding, mun thutah te hom ti chu, mun thutah a kalhahsuhna ti chu. Hiche kalhahsuhna a kon a chu kan kou tin le, Shir HaMa'alot, mima'amakim keraticha. David lengpa in, mun thutah kakitah lhahna a kon in kan kou e. Ati banga chu, eiho mun thutah a source momong a, buhna jouse source lah lah dinga, a source momong a iga exile u. Egypt gam kiti hi buhna jouse kipatna, thil phalou jouse kipatna a source api ahi ve ti chu. Hiche a patna hi bah jam ngen hi. Hitabang ma chu tua isuhchan nau, tua ivai tham nau Manipur jong chu, Manipur to Mitzrayim chu gematria kibang chet. Hitabang ma chu mema kipan gelgel hi kit hon. Aban le ihuhdoh diu pa Moshe Rabbeinu jong, aban le Mashiach jong, mema kipan ngen ngen hi. Manasseh ten, chulai muna khu, Amalek kiti chu, akhang akhanga Amalek hin gal abol di hi a, gal en bol khum diu Israel te. Hiche chu akhang akhanga um di. Ale, thing kiti chu, na theida ahile, abah na thlam na thlam a kana lou chu, abah na thlam a le, atha ong ke kit thotho ding hi chu. Ajung a bodoh ngai chu. Ajung chu hoilai ham? Buhna jouse jung hoilai ham? Amalek te jung chu hoilai ham? Iti ahile, Egypt gam hi chu. Buhna jouse hung kipatna a source ahi jeh a chu. Hitabang ma chu Manipur a, Bnei Manasseh te ho jong Manipur, Egypt, Mitzrayim to gematria kibahna mun gam a chu. Ajung a iga khodoh ngai chu. Ajung a ga khodoh ding te, ga phutdoh ding te, ga botdoh ding te ihi jeh uva chu Moshe Rabbeinu in thale gam a chu i flag uva, Manasseh te flag a chu silki, jang silki to triangular a i koipeh u chu. Achuti ahile tun, Kol Hator Gaon Mivilna in asei banga, Deuteronomy bung 33, chang 17 na a chu. Jang silki to bang ahi, Manasseh to Ephraim chu. Jang silki chu ipi a ding ham? Kolmong gei a namtin apeh a, asit ding ahi ti chu. Chuti ahile, Gaon Mivilna in, Karnei chu, ki kiti chu, galbolna ahi ti chu. Amalek source ga botdoh ding te ihi jeh uva chu i flag uva galbolna manchah silki pa chu eiki koipeh chu. Hiche lah a chu koi koi ham? Ephraim to Manasseh ahi ti chu. Yaakov in Ephraim chu khut jet lama phatthei bu. Mihem kiti chu jet lam hat jo teitei ahi banga chu. Ephraim in, Midrash in asei in tin, Ephraim hin asopipa gal, gal loupi tah gabol. Manasseh te ho chun gal loupi tah a Israel te a dinga gal loupi tah bolpa chu. Ina hung kinungle tengle loupi tah le thupi tah a, a welcome ding ahi chu, a welcome ngai ahi chu. Ale, hiche, gal loupi tah iga sat u, ajung a iga khodoh lai tah uva, i hung kinungle tengleu. Ephraim in loupi tah ei welcome theina ding uva chu, Ephraim hi mi bolthei ahi ngai ahi chu. Mi bolthei ahi theina dinga chu, Yaakov in akhut jet lama phatthei bu. Ti chu, ipi jeh ham itile asopi a upa, a upan na loupi tah, a Israel pumpi a dinga na loupi tah agabol. Chulai asei u. Kolmong gei a, kolmong gei. A, kolmong lang peh ahi chu, Israel to India kikah chu. Kolmong gei a, namtin agapeh ding ti chu, namtin jouse. Namtin hung kiti tengle, Shivim Umot, 70 nation ho a. Torah sunga, 70 nation ho kisei nei chu. 70 nation chu, hoilai muna um ham, a source hoilai ham. Abung, ajung hoilai ham itile Manipur a, Meitei te chu, gematria a i khutna hile 70 pot kinei chu. Nam 70. Ale, iga vamang nauva chu, iga vamang na mun ten ipi ti eikou diu ham, Bnei Manasseh te chu, Kuki tia eikou diu. Kuki chu, Pathen min, Yud Kei, Vav Kei. Hei khel a chu i sei tho, i mo sei sei tengle hin Kuf a kisei tho ji chu. Kuf a kisei ji chu. Chia chu Yud Kei Vav Kei chu a kale lama sim le chun Ku Ki potdoh chu. Chutia le Pathen chu kisela, eiho Bnei Manasseh te la ai Pathen kisela, Amalek chu a do chu tulai tai. Hichi in do chai va hung kinungle ting leu, lopi ta i gama, i ina, eini ki welcome a, eini ki welcome na dinga chu Ephraim in eina welcome diu. Ephraim chu mi bol thei, mi lopi ta ahi kit ngai. China ding jia chu Yaakov in a ji lama phatthei bu he ti chu. Chutia hi le, Noam Elimelek in, a sei. Noam Elimelek in, Gog le Magog gal hi, khatvei phu a um ta lo ding, kithejal hi tai ti chu. Kolning li a, kithejal. Omek a, mun thu ta, kutong thu ta a, ga kitang hla he ti chu. A kita hla chu, eiho Manipur a te ho loin i bol chau tulai tai. Ale hichi pa chu, Noam Elimelech in, a hal a hal a kihle khen ahi tai ti chu. Khatvei thu in Gog le Magog hi khatvei thu in hung lhung hen lang hile, koima chan i jo lo diu, koima chan i thu jo lo diu, trauma i chi diu, i ngol gam diu, i kichat gam diu, i kithin li gam diu he ti chu. Khuti lo a hile, example a i ti a bang ham i ti a hile, lengpa khat hi a chapa chunga a lunghang, a chapa chu sei ngai mo val in tin hile, a chapa chunga lunghang. A lunghang pet a chu ka chapa hi sunga ka seli tei tei ding ahe ti chu. Mipi masang, a minister ho jouse masanga hi kiti mai chu promise a bol e chu, kihahsil. A chapa chunga lunghan val jia chu, seli ding a ti e chu. Chomkhat jou a hung lunglhai ta, hung lungdam ta. A hung lungdam phat na chu, a chapa seli ding chu kisi ta chu. Koi ha a chapa sep li num di? Lunghang pet na a sei na kha e le, tua chu lungdam e ta chu, lungdam phat na chu kisi in tin hile, a kisi vang a chu, leng khat hi na dol a a kama a sei doh chu, a jui tei tei ngai e chu. Ale, a jui tei tei ngai a le, sunga chu a seli le, a se le, a chapa thi lo di ta chu la. A thi lo lo na dinga chu ipi a bol tam, sung chu a goi di e ti chu. A di neo cha cha hi a su di in tin, a khet di in tin, hicha chu a neo cha cha hi ol ol a a se, a se, a se, a se, a hile, thi ta lo e chu. Hi ta bang ma chu khang jouse a gal ho jouse hi Gog le Magog gal ahe ti chu. Israel history dungjuia, Israel history jouse a, gal in tu kha na ho, genthei hahsatna in tu na ho jouse hi, a bona Gog le Magog gal ahi su ke he ti chu. Tua hi a chaina hi i mano mama jing u hi tan tin, tuni Pesach in man ni lha a jing le khun Messiah hung ding ahi tai ti a thu i mu theina ding va chu, injo lama i sei u, gratitude pa chu, i bol gu tei tei diu. Hichi mitzvah pa chu, i bol lo va hile, Messiah jong mo hung a hung lo ding e chu. Chu kit jong le, Tosfot, Pei Zayin na a chu, ipi a sei am? Ipi jia Sabbath masa chu, Sabbath Hagadol kiti ham, i ti a hile. Egypt ping masa ho loi hin, hichi, Nisan date 10 ni a pat na hi Am Israel ten, Korban Pesach ding chu, advance a pat na hi, an kikan tup u ta chu, a kihen tup u ta. Hichi a kihen tup u, a mu va pat na hi chapa ping masa ho loi hin, a pate, a nute ho koma hi, Israel chate ho hi, sol doh uvin, hu doh uvin, sol doh ta uvin, freedom pi ta uvin, a ti le, khat te num lo, hicha chu, ping masa ho in, a nu a pate a that pan ta ve ti chu. Hichi a tha ni va chu, Admor Hazaken in, Tanya lekhabu a chu, ipi a sei vam, hichi a, Egypt mi ping masa ho loi chun, ipi thu a phun uvam, Am Israel Chai a ti ve ti chu. Jou thubu ngen, jou thubu ngen a hinkho a man lai chu, hichi ni a kipat chun, thu di an he vin, Israel kiti hi, noimang thei ahi poi, amo hi, hing jing jeng ahi ve. Ti pa chu an gel, an he doh uvin, Am Israel Chai an ti ve ti chu. Chi jia chu Admor Hazaken in, khonung ting jong le, ei vet da ho, i melma ho jouse in jong, Am Israel te chu, Am Israel Chai, tia an phun doh ting leu Messiah hung mama ding ahi tai ti chu. A ban kit le, Baal Shem Tov in a sei chu. Baal Shem Tov in, khang jouse a hi mitzvah jouse jong i vet na hile, Zecher liyetziat Mitzrayim, Egypt gam a pat na potdoh thusim geldoh na. Az Yashir na sah jong le hi, Shema Israel, Kriyat Shema na sei jong le hi, Tefillin na vei ahi jong le, Egypt gam geldoh na, Kiddush na man jong le, Kiddush, Egypt gam geldoh na, Egypt gam a hi ei nungpui, ei nungpui, ei nungpui jing u chu. Chi jia chu, Egypt ma kipan, Egypt mama a kichai. Chi jia chu, veleu chun, i mitzvah ho jouse jong chu Egypt ma kipat bang banga chu achaina jong Egypt mama liyetziat Mitzrayim. Apat a potdohna mama hung hi ding ahi ti chu. Chuchu hintin i seidoh thei sunu, i seidoh jouse Pathen in phatthei boh peh u hen lang, i seidoh ho dungjui chekhat tabanga, Haggadah jong ahi ding dol tah in man thei uva, kipah tah le thanom tah le lunggil tah le lunglut tah a, Haggadah in mandoh theina ding uvin, Pathen in i lungkot u eihon peh u hen lang, Pathen in agangthei pen in, Mashiach ben David chu eisolpeh loi tau hen. Baruch Adonai leolam.